ئانا، بىز ماڭدۇق ھە؟ ئەمسە سودىمىزنى قىپ بولۇپ تېزلا قايتىپ كېلىمىز. ھە، ماڭدىڭلارمۇ بالىلىرىم؟ ئەمسە يولدا ئاۋايلاڭلار. ئۇكاڭغا ياخشى قارىغىن، ماقۇلمۇ؟ ماقۇل ئانا. ئۇكامدىن ئەنسىرىمە، ھە؟ ئاكام باققالچى، ئانام كېسەل ياتىدۇ. تاڭ سۈزۈلمەستە ئاكام بازاردا ئالما ساتىدۇ. بىر خالتا ئالمىدىن ئاران 1 كوي قالىدۇ. بىر ئائىلە ئۈچ جاننى بىر ئۆزىلا باقىدۇ. ئاكام زىممىسىدە ئېغىر يۈك، دادام تۈگەپ كەتكەچ، مەنمۇ چىدىماي كىچىك تۇرۇپ دولامغا ئالدىم ئەپكەش. قوشنىلا ھال سوراپ، بىر قاچا تاماق قولىدا، ئانام يىغلاپ سالىدۇ، ئازابى تېشىغا تەپكەش. دادامدىن قالغان تەۋەررۈك ئەسكى چاقلىق ھارۋا، قېنى سېلىپ ھارۋىغا مېنى ئويناتقان شۇ چاغلار. كەپسىز خۇشال كۈنلەر، دادام مۈرىسىگە ئېلىپ مېنى، قېنى كۈندە ئاپىرىدىغان شۇ ۋاڭ قادىر باغلار. چىدىغانغا چىقارغان دەپ كۈلپەتلەرمۇ كۈلۈپ كەلدى. يېشىمدا ئۆتە ناغرا چالسام چاۋاك ئەمەس سۈكۈت كەلدى. ئازابىم شەربىتى لىپلىق، تۆكۈشكە نە بىر ئىلاج. مەن مەيلى پارچە باغا باققالچى ئاكام چىداپ كەلدى. ھەر بىر ئويلىسام ئىچىم ئاچچىق ئېچىشىپ، يەنىلا ياشاۋاتىمىز كىچىك ئۆيگە ئاران پېتىشىپ. ئاكام بوشاشمىدى قەتئىي، يەنىلا ئۈمىدۋار. دەيتتى ئانىمىز بار، ئۇكام، باقىمەن ئۆلسەممۇ تىرىشىپ. ئوڭ قەدەم ئېلىپ چىقتى سۈزۈلمەي تۇرۇپ تاڭمۇ. بار دەسمىگە مال بېسىپ بوشاپ قالدى يانمۇ. ئاكام يەنە ئۈمىدۋار، مەڭزىم سۆيۈپ خوش دېدى. بۇرۇنقىدەك شاشلىق يوق، سوۋۇپ قالدى قانمۇ. جىمجىت كوچىلار سۈرلۈك، قاغىلار قاقىلدايدۇ. جىمجىتلىققا مۇڭ قېتىپ ئاكامنىڭ ھارۋىسى تاقىلدايدۇ. ئاران تاپقان يايمىنى ئىگىلىدى سەھەردە. پۇتقا ئۇرۇپ پۇتنى سوغۇق تىترەپ چاقىلدايدۇ. ئەرزان سېتىپ بازار بۇزۇپ دېدى ئۇلا دۆت كوي. لىق خالتىنى تۇتۇپ دېدى ئالا خەلقىم 4 كوي. قېچىشقا تەييار كەلسە پوچتا مەيلى ئۈنگەندىن، كۆز خېرىداردا ئەمما ئېھتىيات قىل. ئېچىرقىغان كۆز بەكچە پوچتا مەيلى ئېلىپ كېتىدۇ. باققال ئاكام مەيلى دەپ ئىچىدە ئاچچىق كۈلۈپ كېتىدۇ. تاپقان تاپاۋەت بويلاشماي گالدىن ئۆتكۈچە قىرىلىپ كېتىدۇ. شۇ سەۋەب كاساتچىلىقتا مىڭ ئۆلۈپ بىر تىرىلىپ كېتىدۇ. ھالى بوش ئاكامنىڭ ئويلىدىم يېنى بوشۇپ قالدى. كەلگەن كەلگۈلۈك تالاپەتنىڭ بەگىنى قوشۇپ قالدى. ئېلىپ كەلگۈم بار قولىدىن تارتقانچە جايىغا. ئەلپازىمنى كۆرگەن ئاكام مەندىن راستلا خوشۇپ قالدى. كەتتى كەتكەن تەلەي، ئاكام قولۇمدىن ئېپ ماڭدى. مەردلىكى ئەركەكلىكىدە شۇ ھارۋىدا قېپ قالدى. تۇرمۇش ئاچچىق بېسىمى تاتلىق يېرىنى تېپ قالدى. ئۆيدىكى گۈزەل چىرايدىن باشقا يەنە بىزدە نېمە قالدى؟ ئانا، بىز كەلدۇق. بىز كەلدۇق. ھە، كەلدىڭلارمۇ بالىلىرىم؟ قانداقراق؟ بۈگۈن سوداڭلار ياخشىمۇ؟ ھە، سودىمىز ياخشى ئانا، ئەنسىرىمە. بىز جىق پۇل تېپىپ سېنى داۋالىتىمىز ئانا. ئاكام ئىككىمىز ساڭا چوقۇم ياخشى قارايمىز. ئېيتقىنىڭلار كەلسۇن بالىلىرىم. مەندىن ئەنسىرىمەڭلار، مەن ياخشى. قېنى، يېنىمغا كېلىپ ئولتۇرۇڭلار. توڭلىغانسىلەر؟